Catchón avèivon pa tante bague da manzé, ma pa gnanca un toc de fromazo, é donc a dizèivon: «Gnol mentete, fé vire que tu manze», é dizèivon: «Manza pan é pouin.» Catchón sa sen que veut dire: d'un coutì un toc de pan, de l'atro coutì se fezèive lo pouin, tu mordèive lo pan, pouì se fezèive sembiàn de mordre de l'atro coutì, en pensèn i fromazo, o a carque bague d'atro. É devàn que marié na femola, un ommo li fezèive paré na trofola. Trofola creuva, paré era gnun pimèl. Na trofola, é avèitave que pare fezèive. Se fezèive de pare grosse, falèive fare attenchón, parqué sarèye pa ità una que savèive fare tan couloumèya. Ma gnanca na femola que quitave li-z-eui di trofole alave pa ben, parqué le trofole fa piumé-le, invece, ma se gavon li-z-eui. Ma gnanca li-z-ommo pensèyon que gnanca leur avèn pa la preuva. La femola li semegnèive, devàn que marié-lo, un toc de fromazo, é avèitave come fezèive gavèi la crouta. Se gavave de grosse croute que ritave giù lo burìn dente, ire mièi lissé-lo perdre. Se ire gnanca bon gavèi la crouta, que lo raspave giusta, falèive ancó fare attenchón, parqué magara de couloumèya dovèive fare-ne un poc trop. Sé pa se capide. Era se dit de tri de bague d'avanse, é l'umido. Un cou se savèive pa sen que ire l'umido, parqué d'avanse n'ire pa. Le pare di trofole, le piyaste, totte ste bague que era se mandon a l'umido, alavon i vasse. Lo ner di café, pardón, di café, sen que ire de café, en tu li cas ire la pila nèire, se giontave sempre un poc, a la fin ire gemèive fondreuil con la gata de vi persoi, ma se no que gnanca sen se tacave pa via, se tegnèive pe li cretèi. Li-z-osse, li tchap di-z-icouile se pitavon, parqué le sleune d'ivir su de lai, é pa can era que io sa tenta la, o coire l'ivir, con de tisse de nèi, é le sleune sortèivon un gue, donc a falèive ancó li pité li-z-osse, é pité li tchap di-z-icouile, par tene le sleune que pousisse fare la grouise di-z-é. Le grouise di-z-é pouì se vardavon, eran de medeseune. Lo mondo avèn pa pastiye come era, ma li butavon un poc de secro, le pitavon, é pouì dizàn que renforsèive li-z-osse. Va ben.